Мел да, мел да, аьннар кашамаш, къаьна дӀабехкача хана зи, ши жима дахьа цул юртера калай. Иштта Бурутара хьачкхош, нах дӀабехкар вуц. Бурут бейнаш бий, вуц хьа вуц дӀабехкар. Иштта. Иштта. Я вообще, я ж хӀетта хьакхал дезар. А вай хана твой? Съёмка же меня есть. Яй. Уза кхала дагӀа дац чам дий. ДагӀа дац, лакха хана дац. Ер айда уди ер. ЧӀоагӀа полезно эскапам бир. Бит хани ер. Аюр хьаяхра ди. Къаж буси алцу ала. Зайдей хьалха уз баша. Нан зор. Цигиш дивен. Хели хермус баста. Дай хьаяхра. Да. Шил метр мир. Цигиш метр чӀоагӀа лац. Ма буси. Как раз малх ачхижме, ого, мир, масха. Къаж буси алцу. Къажга бяха веза, иштта я веза, ца кану юх къажга. А цун цара аш дай хайде. Аш цун, да, да, да. ХӀояхаш ол техника ю, да, валги. Эс пилорами. Эс ма жу оз десятки, я юрт. Улур хӀояхаш. Да, ретири тот хьашкожи. Дикаш тилдик, хьас хӀун хьоя килиц да хьалс озо. Хьаббат юх хьашт ну якус. Агал вал эш. Бужурт ол волча, агал бо шинек бацк агал бо. Аз бацк Бужурт бица бо? Шинек. Бар, бар, шинек, бар. Да, дави хожан. Ха, ялыр бар то, бей, ялыр. Бей, не, ханц лай пузыр, бадахля, ха. Самоход. Да, кухту, и чуши. Самоход. И сри на камеру. Ха. Хотя бы. Хажу, подвела. Цар калорий жуски аш, калдани, чӀажи. Ха. Дахла кхер, халашки. Вот так. Сон хочо. Да, и так, так. Хьа примерно фири, гирчес хьашвел, циги дукха кхы тажу мет жицки. Зинчи, кхы даху, даху, кига, кига. То же самое, узнал, потом можно. Дагаю. Главное, а хьаюц так, да, уже, тоже давай. Примерно, вот после задули вещь, направо, по часовой. Ага. А что, это, смотри, да, буквально, ай, а? Вот после я увидел. Прямо у Барбакуса. А, Барбакус кошт, да, я Барбакус. Барбакус, нах бяха меттиг, кажется, правее, Агалич, хӀанз а Агалич. Так, а уже, Барбакус юрт йола меттиге. Рис? Ала, чем это? Саня, а кире? Вот сюда. Вот, вот, тиги чё, меттиге. Шаринг ёлча рис? А, кузе, скалпа, тиги чё. Юрт йола меттиге. Ала, заммик шаринг, ну, хачу дувески. Ага, следующий. А следующий уз калыр халбулга едук гуин. Хулат. Сургъин духлас. Сурх, сурх вин духлас, ха. Да, хобар уже, да, шари уже, да, Бужурти. Бужурт курти. Бужурт дяхлачу, правее, улра, калх чу улр. Ус хабла калх улр, дот бяха. Да, там микшарин гёс право, сис халас, буйт кила, батна. Да, ба, да, ба, ба, ба. Бах, бах, бах. Ха. Вот справа, ше, бах, вот сиош. Вот тига ачу улр, зерг дот бяха, мет калх. А, эрдяхь дӀаулара нивали. Сугул да тӀехьашка ваьлча цигахь. Аха. Эрдяхь ора у сугули. ТӀаккха хьадоагӀа уза. Я хьаллахтар нивана, сугул корт баби. Яра дарбар бохк бара, хьац. Так что перепутать. Дарбар кулуй лам бу бохк тӀера бар. Су справа лахтар, уза лахтар. Яра арслам бу. Арслам. Ха, арслам бу. А, цу кӀала, кӀала рицари, цӀераш, Керти цӀераш дагаяц, ну чӀажа даг дуасу. Хьа дара дехьа дер. Дара дехьа дер. Из кӀалаш чӀаж дийхьана, из къорин чӀаж да. Къорин чӀаж из да, ца, да. Малт латташ, ца, ишт изи, цин кӀалер изи. Хьашу чӀаж оцаре. Ха, хос. Из хьажал да, ца мис изи, малт латташ. Да, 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 лам, цин кӀалер чӀаж я, юци. Из къорин чӀаж. Телефон, экран, поехали. Яра квалчажи. Квалчажи. Яра сяхь шалай. Яра квалчажи. Сум, сум дик зрен дик, а? Хьал, си сяхьри, ри сяхьри, хьал, яра хьо сяхь, ора, вот, вот яра квалчаж. Квалчаж. Е. Ханц уза хаса яра, хьал, яра банчажи, хьал дари. Банчаж. Ха, хьал, хьал, ва май, хаш минут дати, хьал. Хьал, яра, яра банчаж. Ма бу, яра, банчаж. А, да, да, хо, яра, даьра лакхе латтар дий хье, хьулхой лам олцо, аз лам олцо. Ер зи лам бу, ер даьра латтар дий. Ер зи лам бу. ТӀаккха, юха, метта бам, хьатта аш да, зинчи йиъ, йомотти зинчи хьадаьр из, зил хьачура метта. А, ара, ха. Из хьона, узкъах оале хьачура, гирчӀижи хьачура. ГирчӀижи хьачура, тӀаккха йиъ чу йоккха метта зинчи оал, метта. Лакхе тӀаккха хьаб яш гирчӀи лакхе. Цар дика тӀара цо, цар дика тӀара доахан зурдаш хьамдика хов. Да хӀу бар, да латтар барг метта бам, цо, масне. Ну, е сехлаттара, е сехлатта, да, ве йица полянка. Хьала ве йица полянка. Сай возург оал цох, сай возург оал цох. Видимо, цига арз уж саьш долча хана. А, ва уж, метта. Ха, е, саьш хан худук оал цох, хан, хан. Да, хиришка шорт долча метта. Зуму, саьш хатта, да, аз эстер ма хьаши, да, гламура, якаш худук лакхе. Хьади хьаша яли уза. Да, ай, бакъ. Сай яхаш йола хӀама са мел дукха метта цӀераш йола хӀама, да. Со эс тол, да, сай курберчи, е. Сай курбо... Да, е. Да, хӀу, тадира, из, да, да, ури, гӀугӀи дукха ма дий, мехло, да. Из вот поподробнее дувца доагӀа аз. Тиркис ашкачус, да, дах дукха оал цох, гӀугӀи дукха оал цох. Яр, йилаттар, яр, хьал я да, хьа чай баргувин. Уза. Яр, хьа баргатин, йилаттар. Илай гуси оал цох. Нах бяха метта еза, тӀашка бяха оцич. Аха. Ну, илай бяха, сакана. Хьуьтугеча шари ези? Хьадари, хьадари, хьадари. Зуби, да. Аха. Да, лахта. Из ишта да, да, чу, да, тех, кача, да, да, вот. Ой. По картам тӀаьрс шура цига чул. Из да дукха акъал да, из сикал илай улус. Бос оал цох, ха, из. Яр, хьа, из южный даш, из гӀулчаш оал цох. То есть яр гӀалмачӀеж ма дий арадоалаш. Шолха арадоалаш гӀалмачӀеж да, из дӀадодара гӀулчаш оал цох. ГӀулчаш. ХӀаа. Да, южный да ара воз, никъ да ара боз, никъ ба из. Хьалха ишта эттора хьала, маьждига тӀагӀолла ишта цига ишта дӀаболаш хӀама, вордажа никъ. Он буро тӀача ха, ве дей тӀача ха. Дахш дохко я хӀама ши вордажа метте. Ишта цига да ара боз хӀама, никъ, хьуникъ да ба. Никъ хаза, хьалхаш, гӀулчаш, никъ са самаж, ну, гаьна, вига, халдит, или. Калур Онгуште хатта нах яц. Я Онгуште хьадвин баргуже дий яр. Яр, е, хьадзи. Ваха буча да ве? Яр Барт-Боси. Хьалха мали Барт-Боси. Ухузи ила йох, ца гӀалгӀа йох. Хьалох хан. Ухуна яр, гӀалгӀа. Адолжи. Мошхов дани, таю сих дани, кехна адолжи, гӀалгӀа де, ламур ари адолжи. Юрт я метте хьалли вей. Цо ара хьаве аш да, да, аш да ри. Цига юрт я, юрт хани. Я зимет хьалли вей. Онгушт, са безам хьас бе али. Канал бутин. Циги нахти тат да, циги зал хо бит, тегила. Циги хьас бон хан. Безам хьас бон хан. Циги дот, циги бой хан. Хайр ёлт, суханди. Хайр и сас хож вакт. Хица хал сас хож вакт, метти жо. Иряхха, иряхха. А, иряхха. Интересно. Цацхо. Цацхо. А, схьайр йолжи? Хайр я метти. Къартох я ези? Основание. Ларди есть, конечно. Ну, видите, ладно, объясни. Ер дери Барт-Бос яхаш цхьан хана юрт йола моттиг, дукха гӀалгӀай баьха моттиг ер. Укхазар багаб 44-м году в Казахстане. ХӀанз вай лоалахой хьереш, шоай мухул тракторашца ер моттиг дӀанийсъеш, хьу да юж бохк. Ерригъ прямой факт уничтожения истории. Я Ӏача гӀажамаш гой шоана, шоай линию дӀайина гаьнаш ераш. Да, метташки къарто ислет бӀаргагу укхаза. Тракторашца кӀал мел йолаш хӀама дӀахьокха хьокхаш, дӀакӀал хьакхизар дӀа а хьокхаш, тахан дӀайина хьу ер. Керта хьу. В своём роде ер моттиг одичать де бохкараш. Е лар, е хӀама, цхьа хӀама юсуг йоацаш. Да, хьахозе хац сона, да, тат Ӏадодаш хий, гӀалгӀай дайра, калдани Ӏадодаш дар. Так, ер уже гӀала йиса основание. Юхаяьй, дӀахьакхаяьй полностью. Шишта дӀаюдаш кладка бӀаргагужи, гаьнаш чӀоагӀа хьатӀаенна, чӀоагӀа зен хӀанз тӀаккха укхаза бадар ялач. Ну, кладка гужи, ши къартой вӀашагӀкхийхка. Да, да, не, трактор цани дӀахьакха духаде, деррига дадаш къартой да. Ер моттиг жижакха гаьнаш дӀайиннараш, трактор цани дӀаюхаяь. Вот, ладу жикъираш. Духаде, ца гӀала дӀахьакха къартой да ераш, деррига жи. Салам. Хьо мел дац чурташ, ох, урут дедаш. Я валла, цӀа болх баьлча, дац, дац. Е, то да, то да, вай. Онгуштар нах боккхаш хӀама укхаза, Барт-Босе нах мара хӀама бац. Алло, со, саго хӀама дийцад, да? Да, да, да. Алло, ну, сайна ховча, сайна хетар, а шоана, аш, харцахь хуле со, поправите меня. ДукхагӀбараш ух Барт-Босе нах ба укхаза бихкаш. Но вай масийтта дух даьтта хӀама хой вай онгуштар хьаарабоахаш. Онгуштар хьа бух бе хьаарабаьлча, укхаза сийца ба укхаза нах, баьха ба укхаза, онгуштар бараш, юха Ӏочу а хапаш. Ну, дукха ханаш хиннай цига яхкаш. ТӀаккха цига баьха нах а бихкаб укхаза, со кхеташ. Ну, онгуштар кашамаш долаш ма дий цар, иш. Сибре вай Ӏодеххийталехь хинна долаш дола кашамаш дагӀаш дий онгуштар хӀанз? Да. Мишта тхоай? Вайна массанена ховш факт я-кх из, цар уж чурташ дохадеш, фермагӀа, тӀийнагӀа дӀадихкад. Иштта юха гулдаь, 80-х годах арабаьнна кагий нах фермагӀа доахкача, кхычахьара сигнальник хьа а доахаш, да, дашни, цигахь, гӀалгӀай, цигахь мо, иштта хьагулдаь, вай кашамашка латташ да уж, чурташ хьагулдаь, хьа а бий. Къаьна чурт, кашамаш дехка метте йийца бе бахьалехараш. Наггахьа чурт кхерама бисаб, бац, дохадаьд цар. А вандалаш, сара, а вандалаш хӀу бий? А ераш хӀанз уж дохац, дохаш да, ераш, ераш кхерий да. Кхера да чурташ да ераш. ТӀаккха ераш дерриг лийга дар ераш. А лийга дерриг. Ох, урут. А да, цу йоазонашка хьожаргда шо. Йоазонаш да шо. Да, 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 йоазон интересно. Укхаза гӀазот бе нах тӀа бохк укхаза. Цу хана гӀазот лаьтта нах бохк укхаза. Доккха да, отдельно фотография, отдельно доккха да. Урод дед оаш, урод дед. Да, шу баьша хьадаьлча, даже хӀу я Олег бит. На, хьадаьлча. Чурташ, ер, кашамаш иштта хьадоахкаш. Ер кертага дагӀар дигир. Ой. Ай, уж иштта нах кема. Шоай дика, хьай? Шо тханчул да. Вот, ер ади. Ер ади. Так, хьажа, хьажа, ер гӀа да. ГӀа да. Ер мим дий? Ер мим хет сона, ер хьа да ер. Из, ер лахт гӀа дий? Ха, са, ер лахт, из. Хьажа, ер да гӀа, ер гӀойн да. Фа ди хьайнар. Хьазза ка ачкеш дахьа цо бе. Хьажал, ер гӀойн ма дий, деций? Да, да. Ер фа ди ер, е йикъ ер, хьа ди ер. Хьа ди, хьа. Хьа ху ди ер. Хьам иштта да. Яза, да, яза, да, да. Хьила. Аз начальник, да? Иштта да. А, да, да. Ха, я. Ха, да, да, да. Хьи, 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 дий. Ага, дий. 1400 мало год, да? 35-й, да, шестой. 1400, да, 35, да? Да, 36-й. Пятый, седьмой, шестой, что такое сейчас? Ну, что ли, ну, начало 19 века. Ну, да, это ж армия, я уже даже... Начало 19 века или 20 века? 20-го, 20-го. 20 века. 100 лет назад, мама. Фу. Как раз до 44-го года на табихках был. Где-то 110, 119, что ли? Да. Хьакъ дар укхаза, дика чохтар. Хьалзар, хьалзар. Да, да, да. Хьакъ, хьакъ дар укхаза. Дерза. О, кыздан дари хьан, о, гочи дяхта мосо, ай, хьал. Яран керда худа моц. Дас, яр. Керда, худа из такие. Хьакъ дар укхаза, дика нятна гол. Ит, ганажа кара, нельзя говорить, ага. Вообще, кстати. Забудь, некъ бус. Ер 88-м году гуржиш суханас. Буба, некъ бус, сухана. Халбе. Ер эс, ош, эш, да, бол, некъ ер, баби. Ну, ер автодорог бар, ер. О, барт бос ба да беха, шовза да беха, да, солнечный панель ӀокӀалбаккха беш барир, автомобильни дорог барир. Ах цига чура шоай болх хьабе болаш. А, уллув кашти. Аьшка никъ духьал хьачу болаш бар. Ерг, ер дуди гӀай. Курт бе. Цхьа йоазув да из, латташ дар, хьажал. Я Ӏайн да, хьалхашка дар, Мухьаммад. Цига морг да. Сона Ӏарбий мотт дика хац, сона точно. ГӀойн бӀаргагу, гӀойн бӀаргагу, алиф бӀаргагу, з бӀаргагу, ши алкаш тӀа, т бӀаргагу. Ӏадешал? ГӀазот. Внятно, диша яза духьал. ГӀазот. ГӀазот, а дӀахо кхам бӀаргагу? ГӀазот хул, цхьа эзари кхо бӀаьи, кхо бӀаьи, ткъаьи, ткъаь вурийтлагӀа дале, пхийттлагӀа хӀанз я. Из сона, вот, из муьлхача шера хана гӀазот да ховргда-кх из, если шо определить вайна маге. Из, ну, сона интересно хетар фуд, сона ишта язъеш дукха нах хиннад, шамай. Хиннад? Сидя даз яздора из мишта. Алапаш Ӏарбий да, алапаш Ӏарбий да, дош гӀалгӀа, ну, гӀалгӀа. Ну, хо, хӀанз цхьаькха цхьа кӀешка у гӀалгӀа. Ава, хӀанз цхьаькха цхьа аз дел, просто против света, прям всё. Я барт босе кашмаш ма дий ераш. ХӀанз Ӏарбий мотт селлара дика ца хой, ер я таьрахь 1330, ер хӀанз дагаяц сона, семь яле, пхиъ яле, ер тахка хала ма йий вайна. Ер о сакъердаме дар, интересно дар фуд аьлча, ер гӀойн да, алиф да, дод да, та да. ГӀазот та да. ГӀазот, гӀалгӀай дош да. ГӀазот, гӀалгӀай. Мишта да, дуккха наха яздаь ма дий из, да, Исрафил ма аллара, цхьацца наха корма доагӀа вайна из. Алапаш Ӏарбий да, дош гӀалгӀай хьисапе яздаь да. А, всё. Цудухьа гӀазот аьнна яздаьд-кх отт. ГӀазот.